Дызчӏву занбагӏадзушищ, интересно? Алло, уабу уара? Хӏпны саъапӏ, сабу. Аа, йшпабзиз, йуыжьуз зджьара шӏыквнагачван, сгвы гӏвкъьахуан. Бара бабу йара? Сара универмаг саъапӏ. Араъа шуба хъарзынаквакӏ ртиитӏта, модната йдзахыта, искусственный мех, бауасапха бзиквакӏ ракӏвапӏ. Йхвгӏа щта, йхвгӏа. Тӏакӏвгьи сымахьапӏ, ауи зларцӏйуала пальто балахӏкӏ сзыдзахуашын. Щта йбымхвгӏан ауи асхъан. Ауаса шуба щабыжта йпшдзапӏ. Адыдыд мыгӏва, уыла йгӏацӏажьуштӏ. Ауи сычвата сгӏагварцӏырквын, ауи хӏыгвлачва пхӏвысква скамейка йыквчӏву хӏван-схӏван рхӏвауа зымгӏва ршӏа йхъыщтуаштӏ. Йауаштӏ, йауаштӏ, йхвгӏа щта ауи асхъан, йхвгӏа. Йхвгӏа ухӏвитӏ, а искусственный мех шпрактичному удырума? Сквшыкӏ-гӏвысквшыкӏ снацӏнагазтын йаргьи уалгамыгӏватӏ. Абалахӏ лажьакӏ зквшаз йбымхвгӏан щта ауи асхъан. Йшпасымхвгӏаш? Мерить счпан сара мыгӏва, ари решата сдыргылын йсзырдзахтӏ, аурагьи, амахъаквагьи. Йабагӏазгхуаш са уадыргӏвана ауи апш, с роста йара шуудырдзахитӏ, эксклюзивнапӏ! Йауаштӏ, йауаштӏ, ауи бдетский рост йакӏвргӏапста йгӏабаузтын, йхвгӏа щта, йхвгӏа. Анчва йшсымдыруа, ауи зларцӏйуала хча тӏакӏв смата йаласцӏазырквын, натуральната мехгьи шуба балахӏ сзыхвгӏахуашын. Йаргьи ауи гьанакӏвым, ари хӏыгвлачва пхӏвыс ныжьта ари аджьамгӏат хъацӏагьи пхӏвысгьи ангӏасайхӏвапсушыз. Ма, хъацӏа мыжда бсырбапӏ, йбымхвгӏата арахь бгӏайх. Са сзарплата гӏацӏазгырквын датша бзикӏ бзысхвгӏахпӏ. Как будто культура хча щарда гӏацӏугитӏ гьухӏварым. Уа уыхъаз йаскьым. Уадыргӏвана сыбыз кӏылх сахъыквшушма са, ауи шуба чкӏвын ужвы дакӏвпӏ йдырпутӏ шуарапӏта. Ужвы йшгӏахьтахъуа сахӏат йубапӏ йшхъаргылхуа цена. Азакӏы злымцхыз йхвгӏа щта ауи асхъан, йхвгӏа. Уыздзыргӏвума ани, уадыргӏвана ковёр шпасхвгӏахуаш? Щта ауи асхъан йбымхвгӏан. Ауи сисымхвгӏауата, йа хӏыгвла пхӏвыскӏ, йа сподругакӏ йылхвгӏарагӏата, сыгвмыгӏва тӏомпӏ хӏва йгӏвкъьапӏта спсыпӏ. Уадыргӏвана сабагӏаугхуаш с дызчӏвыуз? Ауи апш насып са Аллахӏ йгьгӏасйымттӏ. Эмнагьи бгьагушым. Уыздзыргӏвума ани, Ала йхӏатыр йахчӏва? Йхвгӏа йбымхвгӏан, йхвгӏа йбымхвгӏан хӏва сща ложкала йуыжьтӏ. Арса совет таразкӏ гӏасуымтума? Ля иляхӏа илля Аллахӏ, йанакӏвызлакӏгьи ауи акӏвапӏ. Араса семейната проблема дукӏ саналу, схъа заджвыкӏ всю жизнь сахъитӏ, сархча гвачра сзгӏайыз всю жизнь йсхъазыпӏ. Йауыпӏ, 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 бымчӏвун. Ауи ауара проблема гӏазлыцӏыз ашуба быжь-къабатла Аллахӏ йыцӏайыршватӏ. Йбымхвгӏата арахь бгӏайх. Са сзарплатагьи сотпускнойквагьи хара йаласцӏапӏта датша бзикӏ бзыхӏхвгӏахпӏ. Уала, пӏатӏама, йсхвгӏахьан, остановка сгылапӏ, абар автобус гӏадзитӏ, ужвы сйахуаш. Угӏвыркӏапӏ арт апхӏвысква, йырхӏвауагьи йырчпауагьи зынзаджвыкӏгьи йгьапшхушым.